Te 'umu he tunu haŋa tuai o te kai. E ai rō 'ā te 'umu hatu, 'umu tahu, 'umu pāpaku, 'umu takapū, 'umu ŋoŋoro 'atua, 'e tētahi atu 'umu. Mai tātou ki māta'i-ta'i a Pua Tiveka ka hāpī mai nei pē hē te uru haŋa o te 'umu. He aŋa iŋa o te 'umu. I oti era te keri o te pū, he vae mai te mā'ea pararaha, maneŋe mo 'apapa 'i raro o te 'umu 'ai ka vari rō. Ki oti he haka eke te huka-huka koia ko rito paka-paka o te maika. He pu'a haka 'ou hai mā'ea a ruŋa o te huka-huka. Ko pena-pena 'ā te 'umu. He tutu te 'umu. 'I te huru o te 'umu, 'i tō'ona nui-nui haŋa te roa tano mo haka vera o te mā'ea. Ki mara-mara te huka-huka, he topa te 'umu, he ura-ura te mā'ea. He to'o te ŋā mā'ea era o ruŋa a te tapa, he hati-hati te rito, 'ai ka 'apapa 'i ruŋa i te mā'ea. 'I rā roa he uru te 'umu. He viri tahi te kai hai rito, pa he moa he kiko. 'E he ha'ī te po'e tako'a. He 'apapa te kai 'i ruŋa o te 'umu. Te kai ra'e ka 'apapa ena, he kiko. Ki oti haka eke te rito. Koro'iti, koro'iti ana 'apapa te po'e 'o tehe. He pu'a haka 'ou koe hai rito 'o e'a te ma'ahu. Haka eke te mā'ea, koia ko kūmara, ko manioka 'e he taro. He pu'a riva-riva te kai hai rito nehe-nehe. E u'i tu'u rima 'o vera. Ki oti e puru riva-riva te 'umu hai 'ō'one 'o e'a te ma'ahu, 'o uru rō te 'ō'one ki roto i te kai, 'e mo riva mo 'ō'otu o te kai. I 'ō'otu era te kai, he ma'oa te 'umu, he mātaki, he haka ha-hau, ha'amo'a te 'umu. Ta'ato'a me'e e māuru-uru tātou ki te 'Atua. Hora nei he pure te 'umu, he rau ma'ahu mo te ŋā io o te kāiŋa nei. Te kai ra'e ka to'o mai era mai raro i te 'umu he ha'a'apu, he oho mai te po'e 'e te kiko. He ako koe ki tu'u hua'ai ta'ato'a mo pae mai mo kai i te tātou 'umu i aŋa hai haŋa mo here o tātou pa he hua'ai. 'E ko mao 'ā te aŋa haŋa o te 'umu. He 'ui mo kōrua, ¿he aha te ha'aaura'a o te 'umu hatu, 'umu tahu, o te vānaŋa nei he pena-pena 'e he ma'oa? Ka 'ui ki te kōrua matu'a.